Hai, ripengrang rimchaksoa angni chonbegipa channel-ona. Da·alde gipin video dong·joa ripengrang. Da·ode matchu am·emingna rong·patalo neng·take roenga. Mijal matchu jokeming katangaromo, iko sandienga. Da·o salgimik ong·jok sandia man·jaenga pringni sandioba. Da·ode iano neng·take roenga ripengrang. Rong·patal chua aro rona ka·sina balwa nanga. Anga da·o back camera mesokatgen ne. Ia, ripengrang. An·senga rona ia biap rong·patal chua. Ian ia chite sorok. Chite ian, ian bagan. Rubber bagan. Niangaibo ripengrang. Teban sorok moba. Chi katangamo, ie. Teban rubber bagan aro gisep-gisep gue ge·a. Da·o am·roro niroro. A·selde baga gnang pararo. Angaba mijalara kam ka·eming darang hote gisik apa maba ra·jajokaro. Dakeming attamosa gisik ra·emingna, banoba tusienikon ineming aba gisik nangjajokaro. Da·ode nan nabaja, nan nabaja. Saoba buringo kapsueming moe palaba mai dakgen, sawa ma·sia. Ia rona ka·sina ripengrang biap. Noa. Rona an·senga ia bagan biap namen an·senga aro nikwata. Hai, niroro, am·roro, video ka·roro dakaina mo ripengrang. Niaikuna mo. Sal ding·aming nom·bokaming dakaijok. Ia sal dakpile ding·a. Gitchingjok. Niaibo ripengrang. Nikuara. Chel·gen, nikjawara. Donggen, sako badegen mo. Angna rasong gnangode angan nikpilaigen. Iba rasong dongjaode nikjawaha. Maiko dakgen. Man·a dipet a·sel gimaiba am·chuchugen. Man·ara dipetde joton ka·gen. Hai, niangaikuna ripengrang. Am·ade am·enga nikjaenga ripengrang. Ia, indakpile sal ding·enga. Balwade ta·rakenga. Salde ding·enga dakaia. Auna rangan chian dongangjapiljok. Iako, ia gita nianggen. Ian bol salakimo neng·take roe. Da·o mai baji? 1 baji ong·engjok ripengrang. Da·alni kamkode gale an·tangni matchunan ka·pakstape am·enga ripengrang. Nikjaenga indakoba. Niangaikubo. Bangbangba nikjajok am·oba. Changgipinon am·e nigen. Aiao, sal ding·anin nom·bokaia. Chi ringna sikaming, aiao. Nikja jegita am·oba. Da·ode an·tangni bariona sokbajok. Aiao. A·bri gimik ijijipeniba niktelja. Asal tanga. Buringko sam·bataiaromo, buringchisa nape maina talangkode nikaigen. Maidakgen dakjokmo, am·oba nikjajok. Unigimin ripengrang, songoniba ong·ja maina, noksuloniba ong·ja maina, nikgenchim ong·ode ka·eming kobor on·ataibomo. Anga an·tangde am·ode nikjaengjok. Ite sal ding·ako ding·angija ijijipe am·a, indakoba man·ja, nikja. A·selde mijal iba ang noksuloni sabonkon cha·e katanganaromo. Katna nieming dakora kena maina. Bi·sarara ong·eming kenano keara kebebea iba. Nokgipanasa chakaia, mande gipinko mikmalja kea ia. Naya matchude. Ma·tot dal·ade ong·jana. Dua sa·gnijok. Ang matchuni rongdeban gipok. Da·ode bol salakimo chadenge neng·take roenga. Rasong gnangora nikgen. Griora nikgenba onanok. De iroroe. Ramram chi ringna sikade. Sal ding·ako ijijipanin sko miksulangpilade. Aiao. Nikjaora maikonaira. Donainok. Chiakolni chiko ringeming. Nokchi, ia nok. Da·o chi ringjole. Chiakolni chiko ringgen. Chi toako. Mai dakkuna mo. Da·ode chi ringaskagen indakpile chi ka·sinako, ripengrang. Niangaibone. Da·ode chi ringgen. Aiao, mobile ga·ako nakira. A·selde stand dongpajaemina gue gisepo siksepe dona dakora balwaemina ga·aksranga mobile-an. Aiao. Gue pekamo siksepachimaro. Ga·akonangsrangman·jok. Ia, nom·bokjok ripeng. De, da·alni videode ian bon·jok ripeng. Namnikgenchimode videoko like ka·e donataibo ripengrang ne. De, nisogipa sakantikon mitela.